خىتاي ئىشغالچىلىرى شەرقىي تۈركىستاندا زۇلۇمدا ھەددىدىن ئېشىپ، ئۇيغۇرلارنىڭ بارلىق ئېتىقاد ۋە قىممەت قاراشلىرىنى ئاياغ ئاستى قىلدى. خىتاي يېقىنقى يىللاردىن بۇيان شەرقىي تۈركىستاندىكى ئەرلەرنىڭ كۆپىنچىسىنى تۈرمە ۋە يىغىلىش لاگېرلىرىغا قامىغاندىن كېيىن، ئاتالمىش قوشما ئائىلە نامى ئاستىدا خىتاي كادىرلىرىنى ئۇيغۇرلارنىڭ ئۆيلىرىگە ئورۇنلاشتۇردى. خىتاينىڭ ئۇيغۇر قىزلىرىنى خىتايلار بىلەن ئۆيلىنىشكە مەجبۇرلاۋاتقانلىقى تەنقىد قىلىنىۋاتقان بىر پەيتتە، ئاممىۋى تاراتقۇلاردا خىتاينىڭ ئۇيغۇر قىز ئۆسمۈرلىرىگىمۇ قارا قولىنى ئۇزاتقانلىقى ئوتتۇرىغا چىقتى. بىر خىتاي ئەرنىڭ بىر كىچىك ئۇيغۇر قىزى بىلەن ئالغان توي خېتىنىڭ رەسىمىنى ئاممىۋى تاراتقۇلاردا ئېلان قىلىشى كۈچلۈك غۇلغۇلا ۋە نارازىلىق قوزغىدى. كۆزەتكۈچىلەر بۇ خىل ئەھۋاللارنىڭ كەڭ تارقىلىۋاتقانلىقىنى ۋە ھەر خىل ئىمتىيازلار بىلەن شەرقىي تۈركىستانغا ئېلىپ كېلىنگەن كۆچمەن ئىشچىلارنىڭ ئۇيغۇرلارنى توي قىلىشقا مەجبۇرلاۋاتقانلىقىنى، ھەتتا بالىلار لاگېرلىرىدىن ئۆزىگە لايىق ئىزدەۋاتقانلىقىنى ئوتتۇرىغا قويدى. لىتۋا پارلامېنتى 20-ماي قارار ماقۇللاپ، خىتاينىڭ ئۇيغۇرلارغا قارشى ئىرقىي قىرغىنچىلىق يۈرگۈزۈۋاتقانلىقىنى ئېلان قىلغانىدى. ئارقىدىن مەزكۇر دۆلەتنىڭ ھۆكۈمىتى خىتاي بىلەن ئوتتۇرا ۋە شەرقىي ياۋروپا دۆلەتلىرى ئارىسىدىكى 17 قوشۇلغان 1 ھەمكارلىق مېخانىزمىدىن چېكىنىپ چىقىدىغانلىقىنى جاكارلىدى. لىتۋا تاشقى ئىشلار مىنىستىرى 24-ماي فىرانسىيە ئاخبارات ئاگېنتلىقىغا، لىتۋا ئەمدى ئۆزىنى 17 قوشۇلغان 1 مېخانىزمىنىڭ ئەزاسى دەپ ئېتىراپ قىلمايدۇ ۋە بۇ تۈرگە قاتناشمايدۇ، دېدى. لىتۋا تاشقى ئىشلار مىنىستىرى بۇ ھەمكارلىق سۇپىسىنىڭ ياۋروپا ئىتتىپاقى نۇقتىسىدىن بۆلۈنۈش پەيدا قىلىۋاتقانلىقىنى ئېيتتى. ئۇ ياۋروپا ئىتتىپاقىغا ئەزا 27 دۆلەتنى تېخىمۇ ئۈنۈملۈك بولغان 27 قوشۇلغان 1 ئەندىزىسى ئارقىلىق خىتايغا تاقابىل تۇرۇش ئۈستىدە ئىزدىنىشكە چاقىردى. ئۇ ياۋروپانىڭ كۈچى ۋە تەسىرى ئىچكى ئىتتىپاقلىقتا، دېدى. ئۆتكەن پەيشەنبە لىتۋا پارلامېنتى بەشتىن ئۈچ قىسىم ئاۋازنى قوللىشى بىلەن بىر قارار ماقۇللاپ، خىتاينىڭ ئۇيغۇرلارغا تۇتقان مۇئامىلىسىنى ئىرقىي قىرغىنچىلىق دەپ بېكىتتى. بۇنىڭ بىلەن بۇ ھەقتە خىتاينى ئەيىبلىگەن ئامېرىكا، كانادا، ئەنگلىيە ۋە گوللاندىيەنىڭ سېپىگە قوشۇلدى. دۇنيادىكى ئەڭ چوڭ ئېلېكتىرونلۇق سودا سۇپىسىنىڭ بىرى بولغان ئەلىبابانىڭ قۇرغۇچىلىرىدىن بىرى بولغان ما يۈن ۋە شىركىتى ھەققىدە سەلبىي خەۋەرلەرنىڭ ئايىغى ئۈزۈلمىدى. ئەلىبابانىڭ قۇرغۇچىسى ما يۈن ئۆتكەن يىلى ئۆكتەبىردە خىتاينىڭ نازارەتچىلىك ئورگىنى ۋە دۆلەت بانكىسىنى تەنقىد قىلغان ۋە شۇنىڭدىن كېيىن شىركىتى ئارقىمۇ-ئارقا جازالارغا ئۇچرىغانىدى. بۇ قېتىم ما يۈننىڭ ئۆزى 6 يىل بۇرۇن قۇرغان خۇپەن ئۇنىۋېرسىتېتىنىڭ مۇدىرلىقىدىن ئىستېپا بەرگەنلىكى ئوتتۇرىغا چىقتى. خىتاي دائىرىلىرى ئەنگلىيە پۇل مۇئامىلە ۋاقىت گېزىتىگە قىلغان سۆزىدە خىتاي ھۆكۈمىتىنىڭ ما يۈننىڭ تەسىرىنى ئازايتىش ئۈچۈن ئۇنى ئىستېپا بېرىشكە مەجبۇرلىغانلىقىنى ئوتتۇرىغا قويدى. ئىگىلىنىشىچە، قوبۇل قىلىش شەرتلىرى يۇقىرى بولغان بۇ مەكتەپنىڭ ئوقۇتۇش مەزمۇنلىرىمۇ ئۆزگەرتىلىدىكەن. خىتاي دائىرىلىرى ئالدىنقى ئايدا ئالىباباغا مونوپول قىلىش ھەرىكىتى ئۈچۈن 2 مىليارد 800 مىليون دوللار جەرىمانە قويغانىدى. ئىران پىرېزىدېنتى ھەسەن روھانى خىتاي پىرېزىدېنتى شى جىنپىڭ بىلەن 25 يىللىق ھەمكارلىق كېلىشىمى ۋە ۋىيانادا ئېلىپ بېرىلىۋاتقان يادرو سۆھبىتىنى مۇزاكىرە قىلدى. ئىگىلىنىشىچە، پىرېزىدېنت روھانى خىتاي بىلەن ئىمزالانغان 25 يىللىق ئۇنىۋېرسال ھەمكارلىق كېلىشىمىنىڭ مۇھىملىقىنى كۆرسىتىپ، بۇ كېلىشىمنىڭ ئىككى دۆلەت مۇناسىۋىتىنىڭ كەلگۈسى ئۈچۈن ئىنتايىن مۇھىملىقىنى ئوتتۇرىغا قويغان. ئوتتۇرا شەرقتە خىتاي بىلەن ھەمكارلىشىشقا تەييار ئىكەنلىكىنى بايان قىلغان روھانى خىتاينىڭ ئىرانغا سالغان مەبلىغىنى كۆپەيتىشنى خالايدىغانلىقىنى بىلدۈرگەن. روھانى يەنە خىتاي بىلەن ئېلىپ بېرىۋاتقان ھەمكارلىقنىڭ ئارال سۇ رېئاكتورىدا داۋام قىلىشىنى ئۈمىد قىلىدىغانلىقىنى بايان قىلىپ، خىتاينىڭ يادرو سۆھبىتىنى قوللىغانلىقىغا رەھمەت ئېيتقان. شى جىنپىڭ روھانى بىلەن كۆرۈشكەندە، ئامېرىكىنىڭ جازاسىنىڭ ئەمەلدىن قالدۇرۇلۇشى كېرەكلىكىنى كۆرسىتىپ، ئامېرىكىنىڭ كېلىشىمىدىن خالىغاندا ئايرىلىپ، خالىغاندا قايتىپ كېلەلمەيدىغانلىقىنى بايان قىلىپ، ئامېرىكا يولغا قويغان بارلىق جازالارنى بىكار قىلىش كېرەك، دېگەن. ساختا بومبا تەھدىتى سەۋەبلىك قونغان ئايروپىلاندىن تۇتۇپ كېتىلگەن بېلاروسىيەلىك ئۆكتىچى ژۇرنالىست رومان پروتاسېۋىچنىڭ يېڭى كۆرۈنۈشلىرى ئوتتۇرىغا چىقتى. سوراق قىلىنغاندىن كېيىن، كامېرا ئالدىدا ئولتۇرغان پروتاسېۋىچ ئۆزىنىڭ سالامەتلىكىنىڭ ياخشى ئىكەنلىكىنى ئېيتىپ، ھۆكۈمەتكە قارشى نامايىش تەشكىللىگەنلىكىنى ئېتىراپ قىلدى. ئەينى ۋاقىتتا، چەت ئەل ئاخبارات تەشكىلاتلىرى ئۆتكەن يىلى بېلاروسىيەدە ئۆتكۈزۈلگەن سايلامدىن كېيىن، پىرېزىدېنت ئالېكساندىر لۇكاشېنكوغا قارشى ئېلىپ بېرىلغان كەڭ كۆلەملىك نامايىشنىڭ سۈرىتىنى تارتىشتا قىينىلىپ قالغان بىر پەيتتە، پروتاسېۋىچ تېلېگرامما ئارقىلىق پولشادا تۇرۇشلۇق نېكستا خەۋەر تور بېتىدە ئىشلەپ، چەت ئەل ئاخباراتىنى ئۇچۇر بىلەن تەمىنلىگەن. بېلاروسىيە دائىرىلىرى ساختا بومبا تەھدىتىنى باھانە قىلىپ، بىر يولۇچىلار ئايروپىلانىنى مەجبۇرىي قوندۇرۇپ، ئۆكتىچى مۇخبىرنى قولغا ئالغاندىن كېيىن، ئامېرىكا ۋە ياۋروپا ئىتتىپاقى بېلاروسىيەنىڭ بۇ قىلمىشىنى بۇلاڭچىلىق دەپ ئەيىبلەپ، جازا تەدبىرلىرىنى مۇزاكىرە قىلىۋاتقانلىقىنى بىلدۈردى.